Kāiga ʻe mamata pea mo fagono mai, mālō pe te kātaki pea mo te tauhi pe foki ʻo totatou temi felāveʻi ʻi te feliatolu fuli, Talea. ʻAho nei ʻe hoko atu pe ia taku fia ʻiloʻi meʻa fuli ki te faʻahi ʻaenī ʻo Petelo Sapie Maukava, ʻo ʻuhiga leva ia pea mo tana ia fagai manu. Koia Petelo, mālō pe siʻau kātaki pea mo te kei tali fakafaigafua ai pe siʻi fakahoha ʻaē fai atu ki tou ia potu. ʻEi foki, mālō Niletesi. Te ʻaluʻaga siʻau fakakātaki pe ʻi te ʻaho nei mo te tuʻulaki pe ʻa naʻi gāue ʻo te fakamafola mai ʻo te ʻu logo ʻo totatou ʻu kiʻi motu ʻi tou ʻapi ʻaē tuʻulaki ai koutou ʻi te potu gāue. Vāhaʻa kua hili neʻe tā palalau ki tau gāue kele. ʻAho nei tā palalau leva ki tau fagai manu. Fakamahino mai muʻa ia te tupuʻaga ʻo tau maʻu ia te fakakaukau ʻaia, kae ʻe kinakina pe foki la ia te gāue kele. Mālō ia Niletesi. Te ʻaluʻaga te tuku mai hina fakalavelave ki siʻoku potu. Ia mātou ʻaenī ʻe gāue kele pea mo te ʻalu atu ai ki siʻi fagai manu. ʻAē koia ʻaenī Niletesi ʻe fakamālō atu ki te tuku mai te fehuʻi. Ko te kiʻi fehuʻi ʻe au tali atu ki te koga ʻaenī ʻe ke tuku mai. Neʻe ʻalu ake taku fakakaukau he ka ke nofo ia ko he tagata ʻUvea mo tagata Futuna, ʻe ke gāue kele kae mole hau kiʻi puaka, ʻe hoa pe te moʻi magisi ʻaē ke tōʻi, pea hoa pe mo te kiʻi puaka ʻi te tumutumu ʻo te agaʻi fenua ʻo totatou motu. Pea ko tau fagai manu Sapie, Petelo silou, ʻe gata pe ki te tauhi ʻo te maʻuli ʻo te kiʻi famili, peʻe toe hagē ko tau gāue kele ʻe ke toe fakatau? Mālō atu ia Niletesi ki te fai mai ʻo te fakalavelave. Ko te koga ʻe au fai ki te kiʻi famili, fai ki te ʻu agaʻi fenua, pea au fai, ka kua haʻu he tahi ʻo totogi, au toe totogi ʻaku ʻu puaka. Te ʻaluʻaga ʻaē pe hagē ko te kumi ʻo te maʻuli ki te kiʻi foʻi piesi ʻo te loto fale, tokoni ai pe ki te maʻuli fakalotofale. ʻE feafeaʻi ia tau fakaʻaluʻalu ʻi tau kiʻi gāue ʻaia pea mo tau gāue kele? ʻE au haga pe ʻo faigaʻi te uhu, te faigaʻi ke foʻi mo fagai ia te ʻaluʻaga ʻaku kiʻi fulufuluʻi manu Niletesi, ke au tuʻu ake pe la fafaga te ʻu kiʻi puaka, pea au ʻalu atu ʻo vakai atu he kiʻi foʻi matatalo e tahi, pea fusi atu he kiʻi fuʻu vao, pea tauʻi age he kiʻi kauʻi manioka, pea hoʻatā pea au tokaga mai ki siʻona fakaʻinu, te ʻu kiʻi koga ʻaia ʻo aʻu pe mo te afiafi, fafaga pea au toe fakaʻinu ʻi te fagai manu, tokaga ai pe ki te lelei ʻo te maʻuli ʻo siʻi ʻu kiʻi manu. Ko tona ʻuhiga la Petelo, ko te fafaga la tau manu, ʻe ke fafaga ʻaho fuli? ʻE ʻi ai au logo foki au ʻi tanatou ia ʻu fai fakamatala, ʻe fafaga tuʻa tahi pe ia ʻi te ʻaho, pe hagē la ko te vāhaʻa, ʻe totoʻi ʻaho. Mālō ia Nile. Te fehuʻi ʻaenā ʻe ke fai mai ʻe ko te ʻu fehuʻi maʻuhiga ia kia mātou fagai manu gāue kele. Kae tahi ʻalu pe te tagata ia mo tana faʻahiga fagai manu, tana faʻahiga gāue kele, tana faʻahiga fakahoahoa, kae la ʻe fagai tuʻa tahi ia. Kae mole pe foki ʻe tou ko tātou hagē pe te manu ko tātou Niletesi. Ka ke nofo ʻaho kātoa ka neʻe ke kai tuʻa tahi mole lelei. ʻE kita moe ifo mole koia tagata mālōlō. Tonu ke inu tuʻu ake moʻa vakai te maʻuli. Koia ʻaē Niletesi ʻi ʻena faʻahi au tuku au tahi ʻalu pe te tagata ia mo tana faʻahiga fagai manu mo tana gāue kele. ʻE lahi hau puli ki te fafaga ʻo tau manu, he lagi mole gata pe foki ki te niu matuʻu pea mo te manioka? ʻE au fakafuafua atu au, ʻe kua tou ui pe tou puli, he kua tou fai pe foki te koga fakapapālagi, ka ko ʻenī pe maʻu pe te niu matuʻu, maʻu pe mo te foʻi manioka, mo te lau ʻakau ʻo totatou fenua, he ko te meʻa maʻuli ʻaia ʻa tatatou puaka, kehe pe ko tanatou fakaʻinu, he koia pe ʻaē haʻele kovi ai tanatou kakai, ka kā ke fagai niu matuʻu koe mo te manioka ʻaē neʻe fai mai ʻatatou kui, ʻe fai maʻuli lelei pe te ʻu puaka ia. Ka kā ke tuku leva koe he vāhaʻa kātoa pe ʻaho tolu mole fafaga, pe ka ʻatu leva koe siʻau simu ʻi niu matuʻu, kua haʻele kovi siʻana ia kai. Koia tonu pe ke fetofetogi. ʻEi, siʻana maʻuli ʻo siʻi kiʻi puaka Niletesi. Kua fualoa Petelo ia tau faifaitaki ia te gāue fiki ʻaenī, tāfito ia te fakatau ʻo tau kakava ʻaē ʻi tau fagai manu? Kua fualoa mai ia Nile, siʻi faigaʻi ka kua maʻu pe kiʻi fulufuluʻi manu. Ka kua tonu ke makua noa te maʻuli fakalotofale, pea au fakaʻuga leva ke toʻo hina kiʻi puaka mo hoko ʻo te maʻuli fakakiʻi famili ʻa mātou. Pea ʻi tau fakafuafua la, ʻe feala pe ke maʻu atu kita maʻuli ʻi te fagai manu? ʻE feala ʻosi pe te maʻu ia te maʻuli ʻi te fagai manu pea mo te gaue kele, he ka hoa anaki pe te gaue kele mo te fagai manu. Pea ke gako tau pe ia gaue papalagi, Niletesi, ʻo feoloi fakatahi atu pe mo neʻe au alu ki te tai, ko te maʻuli gelu. ʻE hage pe te ʻu koga ia, ia ka ke tuʻulaki tau ʻu koga ia. Pea hage pe te ʻu maʻuli ʻa tagata ake gaue papalagi. ʻEi, hoki ko tagata pe ia ʻaku fakaʻauʻauga noa, mole au meʻa he ko te piko ʻe nofo mo tagata fuli. Kaʻe ka ke haga leva ʻo toʻo age te piko mo ʻahili age ki fuʻu maka pe ke tuku ki tou tulutulu, kaʻe ka lea tou vakaʻi age te maʻuli, pea maʻua ke haʻele pe tota maʻuli ʻi te ʻaho fuli, Niletesi. Ko te ā la hau tokoni, Sapie, pe ko hau kiʻi palalau pe ke fia foaki age ki he fanau kua toʻotoʻa ʻi te ako, kaʻe ʻe ina kumi he koga ke faʻufaʻu ake tona maʻuli? He kua lahi pe foki te ui ia, alu koe ʻo ako, tokaga ki te peni ke maʻu ai tou maʻuli. Hage mole falala ki te ʻu gaue ʻaeni ʻe ke palalau mai ki ai, ko te gaue kele pea mo te fagai manu, kaʻe ko ʻena foki tou potu ʻe ke ui mai koe, ʻe maʻu noa pe te maʻuli ia ʻi ai. Ka mālō atu ia Niletesi. Te fehuʻi ʻae ke fai mai, au fiafia ʻi tau fai mai te fehuʻi kia au. Hage ko haku tokoni la ki he fanau. Kaʻe ko te maʻuli la ʻaia neʻe au maʻuli ʻaki, Niletesi, talu taku tupu. Neʻe mole la ko ia ko he tagata neʻe gaue papalagi pe neʻe poto ʻi te ako. Ko toku maʻuli talu mai taku tupu, neʻe mole au ako au ka poto. Au hoha au ke maʻu te maʻuli, gaue kele. He mole tatau pe te tagata gaue kele mo te tagata gaue papalagi. He neʻe mole la hoku pepa gaue, hoku pepa ʻaita ʻi te ako, ʻoho. Taku fai fale ko toku, ka mole hou loto pea mole hou mafu ki tou maʻuli. He mole he tagata ʻi malama nei ʻe nofonofo noa pe ʻo fakatali ki te maʻuli ʻe haʻu, ʻoho. Ka mole ke tuʻu foki ʻo fai te maʻuli ʻae ke maʻu te maʻuli ʻae lelei, pea mole maʻu te meʻa ia, kaʻe hage la ko te tokoni ʻe ke ui mai kau tuku ki he fanau. Ko te faʻahiga tokoni pe ʻaeni, Niletesi, ʻe feala kau tuku ki te tagata fuli ʻi ʻUvea nei. Ka mole hou pepa gaue, fagai puaka, gaue kele, he maʻu tau foʻi falā ʻi te foʻi talo, mo te foʻi kape, mo te foʻi manioka, mo te kiʻi puaka. ʻE maʻu ai pe ia. Fakasiʻisiʻi pe te ʻaluʻaga ia ʻae ko te fakakauga ʻa te taʻi tamaliki ʻo te temi, ʻe maʻua ke fakasiosio te maʻuli, te tokoni ki te ʻu matuʻa. He neʻe ako kita ʻi fale e ʻata matuʻa. Pea ka neʻe fakahinohino kita e tatau matuʻa, ka neʻe tohala te ako, liliu mai ʻo alu pe ʻi te maʻuli mahani ʻo tou fenua he maʻu ai pe te maʻuli. ʻE ke tali anai, Petelo, ke alu atu he fanau ʻo mulimuli ʻi te ʻu gaue ʻaena ke faʻifaʻitaki, ke ina maʻu foki ia te loto malohi ʻaeni kua ke nofo ai koe? Koga ia ʻaeni, Niletesi, mole feala kau tekeʻi au hina fanau ʻe haʻu, kau fakahinohino te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻaia. ʻAki te koga ʻaia ʻe au fakahinohino pe anai, kaʻe ka maʻu hana kiʻi foʻi pesi ia koga ʻe mafai pea au ʻavage hana kiʻi foʻi sa, he kua maʻua kau ʻavage hana kiʻi foʻi sa mo ka haʻu mulimuli. He ko te ʻu kiʻi gaue la ʻe au fai, ʻe ʻi ai te ʻu kiʻi tagata ʻe au ʻave pea lo tokoni ki te fakamaʻa ʻo te ʻu kiʻi gaue pea mo te ʻu kiʻi koga ʻaku ʻe fai, kau totogi pe. Mai kapau ʻaho 2 ʻi te vaha, ʻaho 3 ʻi te vaha. Ko te faʻahiga fai ʻaia, hage la ko te taʻi koga ʻae ke ui mai. Fakalogo pe ki te fanau ʻae kua fia fai te metie ʻaeni ʻe matou tuʻulaki. Hana fia haʻu mulimuli au, pea mole feala kau tekeʻi. He ko te hoko ʻaia ʻo te kahaʻu ʻaeni ʻe matou lolotoga ai te agaʻifenua ʻi te foʻi magisi mo te kiʻi manu. ʻE feafeaʻi, Petelo, ia tau fakakaukauʻi ia te tau falā ʻo tau manu? Au fakafuafua ki te tau falā ʻa taku ʻu kiʻi puaka ki tona mahina, ki tau taupau mai tana tupu ʻo aʻu ki te temi ʻe toʻo ai te kiʻi puaka. Pe ko te mahina 6, ʻe ke fakafuafua mai tau fai mai te mahina 6, kapau kua alu atu la kua ke fua atu tau kiʻi puaka kua nofo ʻi te kilo 40, pea ke fakafuafua pe ki tona tau totogi ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau taupau mai, ko tau ʻu kiʻi puaka. Hage pe ko tau gaue kele, ko koe tonu pe ia ʻe ke fakatuʻutuʻu ia te tau falā ʻo tau manu. ʻEi. ʻI tau ʻu manu la ʻaeni ʻe ke haga ʻo fakatau, Petelo, mai te manu ʻae lahi ki ai ʻae veliveli kua feala ia tona fakaʻaogaʻi ki te maʻuli? ʻE alu kehekehe pe ia lava ia tana fai ʻae la te ʻu manu ʻae lalahi pea mo te ʻu manu ʻae kei liliki. He ko te faigataʻa ʻo te maʻuli ko tana pusiaki ʻae ke lalahi. Pea ka kua tonu leva te maʻuli ʻo te puaka kua lalahi, pea kehe pe leva tona kiʻi kilo ʻae au fuafua ki ai mo tona tau falā ʻa te puaka ʻae lahi. Kaʻe kehe te kiʻi puaka ʻae liliki ifo, kehe leva tona tau falā. Totogi ʻe kovi age foki ʻae liliki ia ʻae lalahi. ʻE gata pē ia tau fakatau ia tau ʻu manu kiā nātou ʻaē ʻe olo atu kiā koe, peʻe feala ke kau ki ai mo te ʻu fale kai? ʻE gata pē ia ki te kāiga ʻaē ʻe ōmai kiā au, kaʻe mole au ʻalu au ʻo fakatau, fakalogo pē kiā nātou, ka nātou loto ki he kiʻi puaka pea kua pāui mai, kaʻe mole au ʻalu au ʻo fakalavelave, hoki fakalogo pē ki siʻi nātou, kaʻe mole au ʻalu leva au ʻo fakaʻohi ʻena ʻu kiʻi puaka Niletesi ki te ʻu koga ʻaia ʻo te ʻu fale kai. ʻI te ʻu marché ʻe tau fai la e te CCIMA, Petelo, neʻe ʻi ai he marché neʻe kua ke ʻalu ki ai, pea mo tau ʻu magisi ʻo feiā pē ki tau ʻu kiʻi manu ʻo fakatau ai? Neʻe ʻi ai foki la te koga ʻe tau fai la ʻi te fakaʻosi taʻu fuli ko te foire. Neʻe kua ke kaku ki te ʻu koga ʻaia? Mālō ia Niletesi. Ka mālō atu ia kiā koe ʻe tau fai mai te fakalavelave. Te ʻu koga ia ʻaia ʻo te marché la CCIMA heʻeki au ʻalu au ki ai. ʻE lelei pē taku toto ʻi tuʻa ʻo faifai taku ʻu kiʻi gāue. ʻI taku pipiki ki he koga. He ʻi ai la te neʻe kua au kamata pē la Niletesi ʻi te fai fale, pea au fai atu ai mo taku kato. Pea au fai mo taku gelu, pea au patente totogi noa. Mole hona fua. Fakaui taku ʻu meʻa ga haku ʻu koga tokoni. Mole feala ke ʻomai haku tokoni. Kaʻe au faiga ia ʻo totogi taku patente. Pea koia ʻaē lelei age pē taku faifai, he maʻua age pē toku maʻuli. Mole au ʻalu au voti ki te foʻi potu la ʻa te CCIMA fai haku laupapa. ʻE au higoa ia ʻo toe puli noa ai toku ʻaho. Puli noa ai toku temi. ʻI taku toe ʻalu ʻo tuʻu ʻo fakatau. ʻI te ʻaho kātoa pe ko he foʻi vāhaʻa kātoa, au higoa ia puli noa toku temi. ʻE feʻauga pē ia te olo atu ʻaē ki tou loto fale, ʻe pāui atu kiā koe. ʻEi, au maʻuhiga ia age au. He ka pāui mai he tahi kaʻe maʻu te foʻi magisi, haʻu ʻo ʻavatu. He ko ʻeni au heni. Fai ia taku gāue, kaʻe ki taku ʻalu ʻo hili ʻi te ʻu laupapa, puli ia toku temi. Pea hagē ia ʻe au sio atu au, ʻave taku magisi faifai mole toʻo fuli taku magisi ʻaē neʻe taʻaki, faifai ko maumau. Koia ʻaē kapau la ko he koga la ʻaenī neʻe tonu ke fai e te potu ʻaenī ʻa mātou CCIMA. Ke fakaui foki he koga ki he ʻu kotonea ʻa ʻUvea nei. Ke mātou tahi hagē ko te ʻu palokia ia Hihifo mo Muʻa nei pea mo Hahake. Ke takitahi te kotonea. Kaʻe mātou hagē, ke mātou fetotoʻaki. Ke hagē la ko he tahi vaka, ko he tahi ʻa palokia ke nātou haga fai he kotonea, ke ʻave foki ʻo voti ki tuʻa puleʻaga. Tahi hoko mai he tahi vaka ko Hahake, pe ko Futuna, pea mo Muʻa nei, feiā ke ʻave foki, ke fakaoti foki ʻa totatou magisi, ʻe koia pē foki ʻaē tou feiā ai, koe mo Futuna, ke faigaʻi foki, kaʻe kita tatou pē foki fakatau ʻi totatou fenua. ʻE tonu foki ke ʻave foki tuʻa puleʻaga, ke ʻaumai foki he koga foki ki ʻUvea nei. ʻI te ʻaluʻaga ʻo te kakava, te haʻiga ʻo kele, ʻe au logo atu, mole pē lelei te fakaʻaluʻalu ia te ʻu koga kaʻe kua tonu ke ʻave ha tatatou magisi, ko te toe foʻi tuʻuga meʻa ia ʻe tuku ʻi te fakakaukau ʻa tagata, ʻe feala tona ʻave ʻo voti ki tuʻa puleʻaga, kaʻe gata pē te sio ia heni, kaʻe ki te ʻu fakakaukau ʻe maʻua ke ʻalu mamaʻo te fakakaukau. He ko ʻeni la mo te fafie, te mamala, ʻe ʻaoga ke ʻi ai he ʻu kotonea fafie. Ke tuʻutuʻu te tasili mo te togovao, ʻo ʻave foki ke voti, e mātou gāue kele, he ko te mamala ʻe ʻaoga ʻi he fenua mole hanatou moʻi fafie, ʻe ʻaoga, koia ʻaē tonu ke faiga ia he ʻu koga feiā, kaʻe ki te ʻavatu ia ʻo voti pē totatou fenua. Mole foki feʻauga ia. Ko te fakaʻamu Petelo, ke iku ia te ʻu fakakaukau ʻaia. Naʻa meʻa halaga pē, ʻe toe ʻaoga foki ia ki te ʻu fānau ʻaē kei olo ake, ke nātou maʻu ʻu fakakaukau lelei ki ai. Kaʻe au fakamālō atu Petelo, mālō pē ʻi te kātaki pea mo te vaevae mai ia koga fuli ia ʻe tuha pea mo tou maʻuli fagai manu. Ke hoko toe pē ia te maʻuli faʻa kātaki pea mo te maʻuli mālōlō Petelo. Mālō atu ia Niletesi. Te ʻaluʻaga ʻo te ʻofa pea mo te faiga ia pē ʻo te fakafelāveʻi ke tuku ifo pē ni logo te ʻaluʻaga ʻo totatou fenua ki te kiʻi motu ʻo tatou, ki te hoko atu ʻo totatou maʻuli. Mālō pē ia mo te ʻaluʻaga ʻo tau kātaki. Tā fai pē la kiā Petelo. Fai ia Niletesi. Kāiga, ko ʻena ia te kātoa taku fia ʻiloʻi meʻa fuli ki te faʻahi ʻaenī ʻo Petelo Maʻuvaka, ʻe kua maʻu ʻofa pea mo taʻu ni atu.